Træ cornixi zeneixi: erta cornixe, media cornixe, bassa cornixe. No ve parlo da Còsta Azurra franseise, ma de uña zeneise, ormai sparia, cao ricòrdo do passou. Ve parlo de trei carroggi, un ciù in basso de l'atro, into cheu de Zena: Cheulia, Fòsse, Meigranou. L'erta cornixe da Cheulia a dominava un pö de lasciù, paiva con fâ sovran, tutti i teiti grixi lazù e, un pö ciù in sciù, e træ copole da gexa de Cavignan. Cornixe adornâ de tanti butteghæ, quarche nomme: o Pippo salumê, a Roso, la leitæa, a Chiariña, bella figgia do droghê. Media cornixe, o carroggio de Fòsse. Inte un canto un pö à redòsso, sott'a nicchia da Madonniña, gh'ea unna donnetta, a Luigiña, ch'a vendeiva d'autunno, drento à unna pugnatta, belle cade e piæ, e a cuxeiva con un pö de braxa in sce unna griglia e lumasse a-a stæ. Çinque pe unna palanca se ean picciñe, se ean gròsse træ. Bassa cornixe, o carroggio do Meigranou, ô ricòrdo ben, o l'ea un pö particolare co-i seu sciti à cian terren. E dònne, pe travaggiâ un pö ciù a-o ciæo, rebellavan tutto de feua, anche i fornelli pe fâ da mangiâ, e careghe pe assettâse à discorrî. Se vedeiva fiña quarche machina da cuxî. In sce quarche carrega in sà e in là gh'ean lì coscì pösæ, segno de un attimo de ripöso, unna caffettea con doe ò træ cicchette do cafè. Trei carroggi incornixæ e inciöæ inta mente de chi l'à conosciui e da quella mente immortalæ. Forse no vegnià mai ciù. Cheulia, son de te. Me ricòrdo a mæ casetta de quand'ean quindici. Cheulia, son de te.